जय भवानी, जय सेवालाल। तम देख रे छो RB नायक TV बंजारा यूट्यूब चॅनल। मार नाम छ रामजी नायक पवार, घमिया नायक तांडा, गाम मुनगेपल्ली, तालुका नारायणखेड, जिल्हा संगारेड्डी, तेलंगाणा। 9 तारीख, 8वो महीना, 2024 साल, गोमलाबाई शंकर चौहान 31व पुण्यतिथि भजन कार्यक्रम, डोनगांव, शक्तिनगर तांडा, तालुका जुक्कल, जिल्हा कामारेड्डी, तेलंगाणा। कवि गायक हरिभक्त पारायण श्रीपत महाराज, बापसेटवाडी तांडा, बाराहळ्ळी एरिया, जिल्हा नांदेड, महाराष्ट्र। श्रीपत महाराजेन सन्मान करेन म आवूछू। वो भारत देशे माईर आपण वो पांडवेर वंशजेर भरत राजा, ओंदुरेज वंशजे माईर दिलीप, ओर नाम दिल्ली। ओतज हस्तिनापुर तयार हियो। कोनी क? गंगार परलो इंद्रप्रस्थ आणि वरवरल दिल्ली। कोनी क? जून दिल्ली आणि नवी दिल्ली। ओंदुरे नामे पर आपणो देश। आपण तो पुण्यतिथि वन हनु कच, पंडू राजार पुण्यतिथि किदे पाच पांडव हेन। पुण्यतिथि किदे। हा। राजा दशरथेर। दशरथेर तेरवी। तेरवी पुण्यतिथि बी हीच। हा, हा। अब तमेन काई माहिती छ को? पण महाराष्ट्र तेरवी पुण्यतिथि भलना करेस काई के रोज। जितनी बुद्धि उतनी झांकी कच। हा। कोनी का? हाव। जेन जत्रा मालम छ वतरा पर काय रो? वतराज केरो, काई दंड मंड लेरे छ। कोनी का? हा। ओर वाक्य अलग छ। हा, येर वाक्य अलग छ। धन्य छ। हा। हेलो, हेलो। याडी धन्य छ। हा। ओर बेटे बेटा जलमेन आए। हाव। कोनी का? हा। वो आबे ताणी पुण्यतिथि कर रे छ। हा, कर रे छ। ब्रह्म विष्णु महेशेन हिया। हाव। आत भारेर महाराज आए हुआ है। मन केरी नाम मालम छेनी, मारो परिचय तमेन छेनी। सेर एकनाच केदा महाराज, डायरेक्ट। कोनी का? डायरेक्ट केदा, नानकी चिल्लर रोड, मोटी रोड केदा। तो आता आए हुआ है से महाराजेन। हाव। मार हात जोडन नम्र विनंती। हा, हा। आत नागरिकेर मार याडीवन, हेलो, मार बापून, हेलो, हेलो। मार भाई बंदेन। हा, हा। कोनी का? हाव। सेन मार हात जोडन मारोजा छ। हाव। काई जीभीस नाही हाडे, शब्द जाते वाकुडे कच। कोनी का? हाव, हाव। शब्द बोलतू बोलतू हेलो, एकांदी वाकडे चले जाय। हावा महाराज। मन क्षमा करो। करो। तमार बेटा केन मन खोळेम घालो। खरोज। थुटे फुटे शब्द मार जे छ तमारे ऊपर, तमार मुंडाक सादर करियूं, मेल दियूं। खरोज। चाळणी बाई काई करच? छाणा कचू। चाळणी बाई आचो आचो भार फेकादच आपणेन खायन। बला बला। बला बला पेटेम घाललच। हाव। अन छादळा बाप। ऊ। हा? बला बला भार फेकच, अन आचो आचो माई घाललच। हाय नु छ। तमेन कुणसो गुण छ तमार माई? हाव। छादळा हो, चाळणी हो, अट चाळणी हो, पण मन क्षमा करो। पंढरीनाथ महाराज की जय। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा। गुरुर साक्षात् परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। ब्रह्मानंदं परमसुखदं ज्ञानमूर्तिं द्वंद्वातीतं गगनसदृशं तत्त्वमस्यादि लक्ष्यम्। एकं नित्यं विमलमचलं सर्वधीसाक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि। सद्गुरुनाथ भगवान की जय। गुरु भीमराव महाराज की जय। गुरु नामदेव महाराज की जय। सेवालाल महाराज की जय। तपस्वी रामराव महाराज की जय। आरंभी आवडे आदरे आले नाम, तेणे सकळ सिद्धी पूर्ण झाले काम. येणे रामकृष्ण हरी गोविंद गोपाळा. हाव। तुम्हा हे जीवीचा जिव्हाळा. जिव्हाळा, जीवाचा जिव्हाळा. जीवीचा जिव्हाळा. हा, जीवाचा जिव्हाळा. करताणीन। वा। ओम नमन करा. करा भगवान. ए राम कृष्ण हरी जय जय रामा. बोल भाई बोल। हे राम कृष्ण हरी जय जय रामा. राम कृष्ण हरी जय जय रामा. जय राम कृष्ण हरी जय जय रामा. आ, राम कृष्ण हरी जयजय रामा. वा भाई, वा। हे भाई। राम कृष्ण हरी जय जय रामा। आ, तार नामाले तू भागत कामा। हे वा वा। नामाले तू रे तारो भागत कामा। हे राम कृष्ण हरी रे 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 राम। जय राम कृष्ण हरी ओ रे रे राम। कानडीने केला मराठाचा भरतार. केला. एकाचा उत्तर एका कळे ना. कळे ना, हा. कोनी काई? हा। हनु हेरोज काई? हा, चालेल, चालेल. तो भगवान। हा, वा। हाई वारकरी संप्रदायेरो ई नेम छ आपणो। नेम छ, हा, नाम लेरो। हा, वा। आरंभी आवडे आदरे आले नाम, तेणे सकळ सिद्धी पूर्ण झाले काम. वा। कोनी का? हा, वा। राम नाम घेता तत्क्षणी चित्रगुप्ते सांडिले लेखणी कच. वा, वा, वा। नाम लेतुज, पण नाम लेरो वा। एक नेम छ। नेम छ। नाम तो हर कोई लच। हाव। कोनी का? जरूर छ। जरूर छ का? हाव। पण लेलेर माई पर्याय छ। आज हाई आपणे कार्यक्रमे सारू नमन छ वन। आजेरो नमन छ। कोनी? हाव। गणराया रे, तो न नमन मारो हमेशा रे। ए बोल भाई बोल। गणराया रे। तो न नमन मारो हमेशा रे। गणराया रे। तो न नमन मारो हमेशा रे। ओम नमो जी आद्या, वेद प्रतिपाद्या, जय जय स्वसंवेद्या, आत्मरूपा. एक मिनिट मारा नाही. काय टेन्शन. अरे, मला टाळी वाजवू नका. महाराज की जय। गणराया रे, तो न नमन मारो हमेश। गणराया तो न नमन मारो हमेश रे। तो न नमन मारो हमेश रे। निर्गुण रे निराकार। वा भाई वा, बोला। तारे रूपे न छेरी अंत पार। बोला, बोला, बोला। दया कर रे। धोला मारो हमेशा रे। गणराया रे। धोला मारो हमेशा रे। तो हाव, दस्ती टोपी आणि फुलेर हार आणि 101र कल्लेदान, हमारो गोपा नायक गुरुबंधु, हुंदुर सामती 101 रुपयार कल्लेदान आवछ। ओन सद्गुरु आशीर्वाद। पंढरीनाथ महाराज की जय। हमार गोपा नायक गुरुबंधु छ। तुई छी का? हाँ, हाँ। अनुग्रह लिदे जना। हेते नी महाराज। कम से कम 28 का 30 काईतरी हेते। हेते, हेते। मन कोई वळख छेई आते। छेनी, छेनी। छेडर के जा। तो हमारो गुरुबंधु छ। हाव। चंद्रपूरकर। हाव। भीमराव महाराज। हाव, बेटो जको लारे उदेव। बेटो जको। हाव। हुंदुर कृपा आशीर्वाद छ हमार ऊपर, करताणीन ये गणपति पेले पानेर ऊपर नाम छ। हाव, हाव। कोनी का? छ, छ। सत चित छ रे तारो नाम। ओ भाई, बोला। आनंद रे वाजी नामे माम।हा, हा, हा।गुण गावा रे। आओ गान राया रे। आओ चारी वेदे मा तारो छ नामा। वाह, वाह। घटे घाटे मा तारो मुकाम। बोल, बोल। नाम गावा रे। मारो, मारो, हमेशा रे। गान राया रे। मारो, हमेशा रे। तो भगवान घटे घटेम तारो, म्हणजे ये जे बेटे छ, हा, हा। जेन मनक्या कचा, हा, वोर माही, वो घट छ। वो घटेर माही सुद्धा तार नाम छ। मठ आकाश। वाह। घट आकाश। वाह। ये घट छ। ई घट। मठ कतो, ई लारेर बंदो जको। हा, ईयेन बंदो जको। घर कचा। हाव। आणि छत जर काडनाकेन उपरेर जे दकाछ ओन महाकाश। महाकाश कच ओन। कोनी क? हाव। हाई गुरुर ज्ञान छ। जरूर। तो ये जसो घटे घाटे मा भरा रे ताणी। वाह, वाह। नाम ले तू खुटा छ रे वाणी। बोला, बोला, बोला। बुद्धि मारी रे। गण राया रे। तो भगवान, वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु तू सर्वदा। सर्वदा। वाह। कोनी क? हाव। ये हमारो कार्य। वक्रतुंडेवाळो गण कोनी? हाँ, कुणसो? ज्ञानेश्वर महाराज कच, ओम नमो जी आद्या। अच्छा। वेद प्रतिपाद्या। जय जय स्वसंवेद्या आत्मरूपा। ओर बादेर माही कच, तू छी गणेशु। कोनी क? अंगेरा। सकल। कुण? हाव। येर माही जे बेटो छी। हाव। तूच गण छी। तू बेटो जको छी, तूच भगवान। देव छी। तूच विकराळ, तूच ब्रह्म छी। हाव। ओन उपनिषदेर माही, वाह, वेदेर माही हाई कच। काय कच? नेह नानास्ति किंचन। वाह। एको देवो सर्वभूतेषु। वाह। कोनी क? हाव। सेर माही एकच भूत छ। वाह। से भूत। वाह। जेन भूत कच, जे जीवते छ। ओन शरीरधारी छ। वाह। ओन भूत कच। शाबाश। तम हम भूत केन मानरे छा, मा नायक? केन मानरे छा? हाव। कतीतरी खोळाम। वाह। बेटो छ करन केतेते अंगाडीर हमार बाप दादा। केते ते भूत बेटो। कोनी क? हाव। तो हनु कोनी? कत गे वो? वो भूत कोनी, ये भूत छ। वो भूत छेई, आप तो रातन दन भूत तो मन दकायच कोनी। आज लगा दकाय कोनी। अबे ताणी। हाव। म बारक्यासो हतो। हाव। मार भाई आणि दुसर काई मनक्या। हाव। आतेन कलागो टेंबा लगाळेन घुगरा वजाते आवच कलागो हमारे पांडे उत्सवत। वा, वा, वा। कोनी? हाव। म कोरे कन बाई हतो, लबाड कोनी केरो। खरो छ, खरो। वो हनु के कना आवच। भूत वो आमुषा पौर्णिमा रा आवच कलागो। हाँ, नी तो पहाटे आवच केते ते। बस कुणसे टाइमेन आवच? आमुषा पौर्णिमा आवगी कतो सारी रात जागन बेसु म। शाबाश। कत्ते ना आवच कोई। कसे करच वो देखणू केन। बराबर। दिटो काई बस। आबे ताणी दकाय कोनती मत। भूत। त काई नी। हा? त काई नी। अन हम वो खोळा माहीर भूत छ, हाव। ये खोळा माहीर भूत छ। हाव। कोनी का? वा। वो नारेळ फोडो, काचो पाको नाको। हाव। वो कतीच छेनी। शाबाश। तमेन काय छो, तम तो कायच काय नाय। कोनी, कोनी, कोनी। तोन? रंगू महाजन तो कायच काय। रंगू महाराज। रातन 2 बजे गोस गाडी पर। तोन ना, बापू। महाजन। हैं? बुद्ध काई नी हमें। दाढी वाले बापून, हमार पुजारी बापून। वंद कामेरोस। हाँ। वंद कामेरोस कस। दका। वंद कामेरोस। म जिंदगी भर पाई रुचु, मन दकाळो तम। हाँ। वा। हाँ, ई मार मामा। हाँ, तार मामा। मार मामा, पवार। वा, वा, मार पवारेरी याडीस। हाँ। काई पर नाती तो मामा। कोई नाते, नाते मामा। नातो मोटो। हाँ। शरीर कतराई जर मोटो जर हणो तो काई कामेरो। शरीर काई छी। कोनी का? नातो मोटो। तो बापू, हाँ। ई गणराया, तू ये घटे घटेर माही छी। छी बाप। घटे घटेर माही यस वसरो छी। हाँ। वेद नेती नेती करतानी वाचा खुडगी। हवे। वाचा खुडगी पण काई आंग काई छेई करन लको काई उ। कोनी। वेद। छ को। वोर अर्थ कळो कोनी। हवे। वोर अर्थ कळो कोनी, वोर अर्थ हेनी चालो, वा। वोर रूप देखतानी, वोर रूप लेकी हेनी चाली, वोर कळेनी चाली करतानी वेद नेती नेती केलाग। वा। तो अतेरो हबप चंद्र महाराज भजनकारी वोर सामती 21 रुपयारो कल्लेदान आवच। वोन गणपतीरो आशीर्वाद सेवालाल भगवान की जय। करता बापू। हाँ, हाँ, हाँ। तार कतराई जर गाय तो। काई बिचे? हाँ, वेदेनच वर्णन हियो कोनती। हाँ। वा। हमेन वर्णन काई हेवाळो छ। वेनी बाप। थोडसे काब। चाले, तितीरो। तितीरो देखा जमच काई। हाँ, जमच काई, घणदार हेगे मन भी भजने ना। कोनी? दूध तातो करना कन जमामा। हाँ। देखा। हा वे. काचे बी जमत नाही, पण तुला कशाला? नारंद आयो रे स्वर्गेती। ए वा भाई वा। वात करचाऊ धर्मेती। धर्मेती। तो बापू नारद आयो स्वर्गेती, वाते करच धर्मेती। वा। कोनी का? हाँ, नारायण स्वर्गेन गेतो कच फरतो, वोरो कामच फरेरो। तीन ताल फरेर काम छ वोरो। कोनी का? हाँ। अन कत काई एवढी एवढी दकाई, वोर चोटी हुबर जाव कस। वा, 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 वा। अन दोई ये बेटे जर लढाई लगाड देवाळो। शाबाश। तारणी आई म्हणून उभी। कोनी का? हाँ। नसता मामा भाणजेर लढाई लगाड देवाळो। हाँ, हाँ, महाराज। कोनी का? हाँ। अन कंसन कृष्ण लढाई लगाड दिनो नी। लगाडो महाराज। कोनी का? लगाडो। करताणीन कचा नारद आयो स्वर्गे। नारद आयो स्वर्गे। फरतू फरतू नारायण स्वर्गेन डगर गो। चले गो बाप। फास्ट कुछ भना काय, आत काय टाइम छेई, पोती वाचा जो केम काय अर्थ छेनी। वा। लार रेजा जो को कोई लारेर महाराज हेणो ले लिए। 3 घंटा। काई रीस छेनी। पछ स्वर्गेन गेतो नारद मुनी। वा। पछ वो फरतो फरतो स्वर्गेर माही जान इंद्रेन भेट भाटन, हा वा। भार निकळो, गेटेर भार। निकळो। गेटेर भार लास्टेर पायरी पर धकल मेले केन? हा वा। पंडू राजान। जरूर। हा वा, हा वा। हा वा। चालेल महाराज, चालेल। पंडू राजान भार धकल मेले। हा वा। कोनी का? काई केलागो? पछ नारद देख लिदो न पंडू राजा केलागो, आत का बेटोची? वा, मार कामच बेशर केलागो। हा? हा वा। कोनी केलागो, मन त स्वर्गेती, स्वर्गेर माहीती भार धकल दिनेच केलागो, काई तरी पुण्य चाये। चाय दर्शक तो भी लार पदरेर ऊपर। कोनी का? हा वा। तो मार बेट बेटा छ केलागो। वा। वंदून पुण्य करो क पुण्य। करो। गणपती राठोड। विजय गणपती जाधव, जाधव। विजय गणपती जाधव। आतरच बापूरे ताणी उंदूर सामती 21 रुपयारो कलेदान आवच। ओन परब्रह्मेर आशीर्वाद, सेवालाल भगवान की जय। वो केलागो, मार सी चारून हेट जो केलागो मृत्यु भूमी पर। हा, जो। अन काई तरी पुण्यदान कर केलागो, काई तरी अन्नदान कर क। मारा हाउस वाळेन केद। केद केलागो। वा रे वा। कोनी क? खबर तोही केर केद बाबा। पछ जना। हा वे। वन हनु कच। काई कच? नारद आयो रे। स्वर्ग देवा दे करो धर्म दे। आ, नारद आयो रे। स्वर्ग देवा दे करो धर्म दे। हनु खबर लेताणी स्वर्गेती आयो। आयगो बाप। स्वर्गेन आताणी डायरेक्ट इंद्रप्रस्थेन आयो। आयगो। कोनी का? हाव। इंद्रप्रस्थेन आताणी केन लगो। काई कच? पछ वन आदर सत्कारेती वर राज सिंहासन बेसेन देनाको संतेन। वा, वा, वा। हा? हा वा। संताच्या संगती मनोमार्ग गती, आकळावा श्रीपती येते पंथे. कोनी का? वा। वनज नाथ महाराज हनु कच। काई कच? बोलो मत जरा। हा, बोलो मत। अर्धा क्षण हा वा। घडता संताचे संगती, तेणे होय शांती महत पापा कच. वा, वा, महत, वा। पापा म्हणजे पाप, उपपाप आणि महापाप. ये पाप, ये तीनी डगर जाच केती? केती जावच? संतेर रज धुळेती। रज धुळेती जावच। अर्धा क्षण केन कच? वा। अर्धा क्षण केन कच? वर पर भी तुकाराम महाराज कच। हा वा। निमिष अर्धा अर्धा. घडता संताचे संगती, वा। तेणे जाये वैकुंठ भुवनी. वा, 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 वा। असो संत ऊ घर आवगो, वन बेसेन राजगादी देनाको। देनाको। जना काई असो खबर विचारते एक साथ ऊ केलागो, म स्वर्गेन गेतो। हा वा। अन तारो बाप खबर के मेलच केलागो, काई तरी पुण्य करो, काई तरी पुण्य। बंसी घमसीबाई जाधव, हुंदर सामती 20 रुपयारो कलेदान आवच, तो वन सेवालालेर आशीर्वाद, सेवालाल महाराज की जय। जरा एक जाग लकन लास्टेन जर केते तो कोनी भारी, म्हणजे कार्यक्रमेर माही डिस्टर्ब है। हा, हा। कोनी बोल तू आवस। पिसा पिसार माही जर टाइम जर गमा दिया। कोनी महाराज पिसा तोही काई पानाळ लगाड मेलोच महाराज की ये लारे भी बोलेवाळ महाराज। बराबर छ, बराबर। कोनी काई? हा वा। हाव। हा, कोनी बापू, पिसाती जोस आयेनी मन। कोनी, कोनी, मन क्या और मन फक्त ज्ञान देती जोस आवच। हा। कोनी, कोनी, हमार समूह छ महाराज, आत आये सारू काई भी 5000 रुपया लेवाळ हेते। हा। कोनी का? नाईक नी। इद येन पक्को मालम छ, मार मामान। हा, वनी। कोनी? मालम, मालम। मालम छ? मालम। ए ना। बाबा। गवाला रो ढूंढना। ए, ढूंढ जरो रे वाले ना, भिया वाले ना, गवाला रो ढूंढना। यार ढूंढ जरो वाले ना, भिया वाले ना। गवाला रो ढूंढना। ए ब्रह्मवने मा जान फरना। वा भाई वा। ए गो अर्जुन भिया देख हाय राना। बोला, बोला, बोला। ए लाभो कोनी भिया देख गवारे ना। गवाला ओ धोले ना। ए अर्जुन जारो रे। वाले ना भिया वाले ना। गवाला ओ धोले ना। हाव। वा। जिस टाइमेर माई बापू ब्रह्मवन सारी फर आयो। अब हाव। ब्रह्मवन सारी फर आयो। टोटल सारी फर आयो। कतीज लाभो कोनी। लाभो कोनी। वो एक हरणार प्रकार रच कचू। हा वा, हा वा, हा वा। वर माते पे एक सिंग। सींग। हाँ? हाव। मुंडी आकुड बारकी। वाह। गदड़ी जाड। जाड। म्हणजे गेंडाच पकड नी आपण। सेम गेंडा। कोनी को चारानी बंधी रेतो तो जो को। हाँ, गेंडा। अंगाड़ी। हाव। वसो। आठानी बी रेतो तो। वसो रच कच। हाव। पछ बापू। वा। छ काय? छ, छ। ऊ कतीज लाभेनी। चाल, चाल, धारू अंगाजी दिसी। कोनी, कोनी, ऊ गवा जेन कछ, गवा केनी लाभेनी। गेंडा हेणु। हम गिरजा। कतरी राणी बागेर माई, हा, ओ बिदर है ना, मुंबईर माई भायखळा, कोनी क पुनारे माई, राणी बागेर माई, बोकड़ राणी बागेर से। बालाजी। माई हेणु काई केतु आई? मग काई करो श्रीपद महाराज पाणी भिजान ठाटर गोस काई करो। हा? हा, चालत। पछ बापू। हा, बा। ब्रह्मवने मागढो शिकारी।ए हा। हे वात करत रे भिया नारी नारी। बोला, बोला, बोला। मन कत गटी रे। अरे मा, अरे मा, गेवाला रो दे धोले ना। आ, यार अर्जुन जारो रे। वाले मा, बिया वाले मा, गेवाला रो धोले ना। धुंडन लायो, एक शिकारी म्हणजे भिल्ल, वन भिल्ल कछ, हाव। आपण शिकारी वन कोळी काछा। कोळी। शिकारी। एक गडगो वन, वा। वन केन लगो। काई कछ? अर्जुन भेटतानी। हाव। गवा कत भेटच क लागो? कुणसे मुलाम बेसच, कुणसे कोंटान रच। तोन गवा भेटणू हाव। अवघड छ क लागो। शाबास, वजी छाती फोड लागो। छाती फोड लागो। वा। पछ कना भेटिय? कुणसे दाड़ लाभिये? अरे क लागो, वो 15 दाड़ेर माही। वा। एक बार आवच क लागो वो पाणी पियेन। 15 दाड़ेम एक बार। हाँ। पछ कुणसो दाड़ आयो न मग कुणसो दाड़ बेसु अत? अन आंगेर दाड़ आमुष्यार। वा रे भादर। योगायोग। घडन आवगो योगायोग। हाँ? हाव। गट्टच। हाव। संचित तैसी बुद्धी उपजे मनामधी. वा। जैसे संचिताचे मूळ तैसे फळ कच. वसेच फळ। जसो संचितेरो मूळ, जसो संचित, जसो झाड छ, वसोच। वसो फळ छ। वा। वो चुके वाळो छेई। वा, वा, वा। कोनी क? मानस सरोवरेर माही, ब्रह्मवनेर माही गटो कोनी, मानस सरोवरेर माही गयो, बेस गो। वा। कोनी काई? बेस गो। इंद्रदेवेन देवलोकुन दान करो खुराय। हा, हा, गवा, गवा। पाणी पियेन गळे बार, टांगे बार घुगरा र, घुगरा वजातो आयो। वा रे विंद्र। कोनी काई? शाबाश। पण वो हानू सपड़ायेनी, हानू सपड़ा अये। हानू सपड़ा है। पछ कुणसे टेमेन लागिये? वन ह क लागो, जमणी टांगे पर ना बाण मारणू लागच। जना सपड़ा। जना मूर्छित पड जावच। जना पकडाचा। जना पकड़लच क लागो और मुंडो बांधताणी दाबन और टांगे फिंगे दाबन पकड़न लेजो क लागो। हानु तोन आवरे वाळो छेई। कुण? वो भिल्ल, वो शिकारी क्यो। वाह, सोरणा कोंपा माणूस किये ते बकरा नाम। सासीज कुतरा दबान मारो पकड़ो, जनाच पकड़े और या पकड़ो। हाँ। पकड़ाय वाळो छेई। हाँ, वा, चालत। पछ बापू, हानू के जना दुसरे दाड़। वाह। दुसरे दाड़, हाँ, आमुष्यार आवगो, मार लीदो, रतेम घालले ताणी निकळ गो, निकळ गो। जय। पछ? वाह। ए नकुल गे तो बिया देखवाने मा।ए हाँ। ए सिंध नगरी रे सेजारी मा। बोल, बोल। ए सुरे देवे रे दूते ना भिया।दूते ना, यार अर्जुन जावो दूते ना।यार अर्जुन गे तोरे वाने ना भिया। वाने ना, के वाला वो दे दो दे ना। हाव। पछ उन नकुल गेतो। हाव। म्हणजे वन सोनेर पिसा हेते वत, म्हणजे सोनो लायेन। सोनो लाय सारू। आजेर भाषार माही। हाव, आजेर दनेर माही सोनो। सोनो। वाह। पछ वोर वत सूर्य देवेर कुंडल वेते, ओ कुंडले माहिती पाजर ताणी। वाह। ओ जे गंगारे कोंटान वेतो। हाव। वो तो घट वेजाव आणि चारी वडी पिसा वेजाव, सोनो वेजाव। शाबाश। पछ वत काई सूर्य देवेर पारेकरी र। वाह। वत बंदी, वन बंधन किदे, हुंदुर सोबत युद्ध किदो। वाह। सूर्य देवेन बलाये, सूर्य देवेन सदा वन बंधन घाल दीने। हा। बंधन घाल देताणीन वतेती सोनो लेन घरना आयो। भीमेरो काम से ऋषीन सेन। सेन कांकेम घालले ताणीन भागीरथीन आयो, भागीरथीन गदान आमंत्रित किदो। वाह। आणि गदान आमंत्रित करताणीन गंगारे माही छोड दिनो। शाबाश। आंगांग खड्डा खोदतो ग्यो। आंगांग। अब पंजाबेन क, चीनेर माही ऊ निकळो छ। निकळो छ। गदा सरीको। हाव। कतेन जारो जाव। दंडेर हेटेन येस पाळले वाळो। आप पाळले वाळो, जारो जाव, म दिटो जोन। हा। जना हेगो र भिया। म बी दिटो। हा, हेगो, हेगो। सगळं। टाइम हेगो काय? हा।